Buăl oei mơ̆ng tơdrong tơdă 'Măn Jơ Krao Khan Rim Năr lăm Oneway Radio, hăm lu tơdrong hŏk pơhrăm đơ̆ng nơ̆r Kră Yang hlôi đei bơih lăm tơdrong arih rim năr đơ̆ng lơ bơngai chih, lăng 'mơ̆i kiơ̆ kơ hla ar lăm CBN Devotional Daily. Hơpơi kơ buăl gơh đei tơplih 'nao lăm trong năm kiơ̆ Kră Yang rim năr. Hăm đei lah sơ̆, buăl adrin hiơ̆k wă pơih minh pah tơnăng 'măng ưh? Buăl adrin kơ thoi âu thoi to, kơpơ̆r tơ anăp, kơpơ̆r tơ rŏng khuă wă pơih. Mă lei khuă ưh kơ đei tơdrŏ, hơtuch buăl 'bôh wơl kơ khuă pơih. Lăm chăl arih kư̆m đei lơ wơ̆t thoi noh. Lu bơ̆n ngăl chă dôm kơ khuă pơih, wă hơmet kơ dôm tơdrong. Noh rŏ lăng tơdrong hlôh wao, noh jơ̆ jên tơmam, dah tơdrong gơh gei kơ kơdih akâu. Mă lei dôm tơdrong hăm wă hơmet kiơ̆ kơ thoi noh ưh? Ah yơ mă khuă pơih mă lu bơ̆n kăl wă? Năr 'nâu, năr mă 1 khei 5, hơnăm 2025. Tơdrong tơdă 'Măn Jơ Krao Khan Rim Năr apinh krao wơ̆n bơngai mơ̆ng hơdai tơchĕng pơwao nơ̆r Kră Yang păng bơngai chih Marilyn Nutter hăm kơ̆l 'bai Rơih Trŏ Khuă Pơih. Tŏ hlăng prăng hiôk kơplah bơyan plơ̆ng wă truh, inh đei jơhngơ̆m hiôk proh hơmet tang dŏ tơ 'nguaih hăm dôm tơmam jang pơgar. Thoi noh na inh iŏk bơjul khuă na pơih 'măng pơk 'măn tơmam, mă ưh kơ gơh. Inh pơlong lăng khuă mă 'bar, kư̆m oei ưh kơ gơh. Thoi noh na wơ̆t tơ hnam chă khuă dơ̆ng. 10 phŭt đơ̆ng rŏng, inh 'bôh minh pôm khuă oei atol tơ kơwang đei chih pơklep rơđah pơk 'măn tơmam. Yua khuă ưh kơ 'blep trŏ, ưh kơ sĭ pơm kơ inh blĕk, hiong jơ năr păng yak năm wih wơ̆t lơ wơ̆t, sư pơm kơ inh tơchĕng tơ lơ wơ̆t lăm chăl arih. Inh kư̆m đei chĕp wơl kơ khuă pơih. Kơplah tơlĕch wă pơdrơ̆ng, lu bơ̆n ngăl rơih iŏk tơdrong tơchĕng tơplih kơ tơdrong gơh gei. Lu bơ̆n ngăl tơchĕng khan lu bơ̆n băt ngăl tôm tơdrong păng trŏ kơ thoi noh tơpă. Mă lei tơdrong tơchĕng păng kơtơ̆ng băt noh tam mă băt kơ 'blep trŏ dah ưh. Tơdrong gơh gei gô tơgŭm bơ̆n đei dan nơ̆r jet. Tơdrong hlôh wao 'nâu yua thoi yơ lăm chăl arih inh, păng 'maih wă đơ̆ng Kră Yang lăm chăl arih inh? Yakơ chăl 1 trong 5 krao wơ̆n lu bơ̆n. Tơ̆ng đei lăm lu iĕm bơngai bu ưh tam gan hlôh tơdrong 'Bok Kei-Dei, bơngai noh athei apinh 'Bok Kei-Dei ăn kơ sư hlôh. Na 'Bok Kei-Dei gô ăn kơ sư hlôh tơpă. Yua kơ 'Bok Kei-Dei hơlăng dêh, Sư ưh kơ kret ôh kơ lu bơngai mă apinh Sư, păng Sư huay kơ hil kơ lu bơngai mă apinh Sư noh. Kư̆m đei lu bơ̆n rơih iŏk khuă pơih đei hiơ̆k bơngơ̆t hăm hăt hot. Bơ̆n blĕk kơplah jang hăm bơngai kơ̆l arăng, tơtŏk gah huach kơ jên tơmam, dah tơtŏk jơhngơ̆m kơplah gre lơ wă yak năm pă gơh. Mă lei 'bok Pôl đei khan kơ lu bơ̆n lăm Philip chăl 4 trong 6 păng 7: Iĕm 'nĕ kơ hli, ưh kơ hli kơ minh tơdrong kiơ ôh. Mă lei iĕm athei krao khan apinh 'Bok Kei-Dei wei lăng păng tơgŭm iĕm lăm tôm tơdrong păng athei băt bơnê kơ Sư ling lang. Thoi noh, na 'Bok Kei-Dei ăn kơ iĕm hiôk huay kơ tơchĕng lơ tơdrong, păng huay kơ tơchĕng kơ tơdrong hli. Yua kơ iĕm lui gơnang bơih kơ Yêsu Krist, tơ̆ng bơ̆n gơnang kơ đon bơ̆n tơchĕng kơdih, đĕch bơ̆n ưh kơ hiôk ôh. Philip chăl 4 trong 6 păng 7. Krao khan noh jơ̆ khuă pơih tơnang 'măng hiôk hian. Kư̆m đei tơdrong proh hơmet, lu bơ̆n dan kơ tơdrong arih tơ anăp. Tơdrong jang lu bơ̆n ưh kơ thoi lu bơ̆n chang hơmĕng. Đei tơdrong pơgơ̆p pơchah pơchek mă lu bơ̆n ưh kơ băt lê̆ hơdrol. Lu bơ̆n chĕp kơjăp khuă sơngon mă ưh kơ băt wă tơplih tơdrong kiơ. Truh tơ jơ năr wơ̆t păng chă khuă lăp đon. Nơ̆r Ƀok Kei-Dei lăm Philip chăl 4 trong 11 ăn kơ lu bơ̆n adrin đơ̆ng ƀok Pôl tŏk bŏk đei tơdrong pơlong lăng. Inh tơƀơ̆p tơdrong thoi yơ kư̆m bưh, jơhngơ̆m inh oei hiôk lei lăi. Athei tơchĕng pơwao kơ dôm khuă pơih buăl đei adrin wă pơih 'măng, na gô adrin hiơ̆k kơ khuă arăng kơ̆l ưh kơ 'maih pơih. Kơplah lu bơ̆n rơih iŏk ƀlep trŏ kơ khuă, na bơ̆n gô hơtŭt ƀơm truh tơ dôm tơdrong gah to kơ 'măng. Ƀok khan lê̆ hơdrol Êsai tơƀlŏk kơ lu bơ̆n thoi âu, jơhngơ̆m hli yom kơ Kră Yang noh jơ̆ tơm kơ khuă pơih ba truh tơ hơnă kơjăp. Ƀok Pôl kư̆m pơma pơlung lu bơ̆n oei mong răk ăn kơ tơdrong arih tơ anăp bơ̆n đei hơnă kơjăp gô đei tơdrong arih tơpă. Timôthê 1 chăl 6 trong 19. Dôm tơdrong 'lơ̆ng hơiă oei chang gô lu bơ̆n gah to kơ 'măng 'mŏk. Hơnă kơjăp, tơdrong rơngei, hiôk hian, păng tơdrong arih tơpă. Thoi noh, hơpơi kơ lu bơ̆n gơnang kơ Kră Yang, wă kơ chơchă khuă păng yua khuă ƀlep trŏ. Apinh đĭ đăng krao khan hơdai. Kơkuh kơ Kră Yang, lơ wơ̆t kon hơdrin hăm dôm kơ khuă pơih ưh kơ ƀlep trŏ. Kon oei hiơ̆k bơngơ̆t, hăt hot, păng sơngon. Na hiơt kơ tơdrong hlôh wao đơ̆ng Ih noh jơ̆ khuă pơih 'măng hiôk hian. Apinh tơgŭm kon huay kơ gơnang lăm đon hlôh wao kơdih, mă ling lang băt kơ chơchă 'maih wă đơ̆ng Ih lăm dôm kơ wă pơm đơ̆ng kon. Apinh bơtho tơƀôh kơ kon, ăn kơ kon hlôh wao, wă kơ rơih iŏk khuă pơih păng yak năm kiơ̆ trong Ih. Kon kŭp kơ̆l krao khan hăm anăn Yang Yêsu Krist. Amen. Ơ lu bơngai mă 'mêm kơeng. Năr 'nâu, buăl oei chĕp khuă ayơ, khuă tơdrong hiơ̆k bơngơ̆t, sơngon, dah hăt hot? 'Nĕ ăn kơ khuă pơih ưh kơ ƀlep trŏ găn buăl wă yak năm. Athei năm tơ Kră Yang, chĕp iŏk khuă pơih tơdrong hlôh wao, đon lui păng lăp đon. Yua kơ kơplah yua ƀlep trŏ kơ khuă pơih, buăl gô pơih tơnang 'măng, chông ba dêng truh tơ dôm tơdrong 'lơ̆ng mă Kră Yang đei 'măn ăn kơ buăl. Kơkuh kơ đĭ đăng, hơpơi kơ đĭ đăng đei minh năr plơ̆ng, đei pŭn hiôk păng gô tơƀơ̆p dơ̆ng lăm năr dơning. Buăl mă 'mêm, tơdah ih 'maih chă wă kơ băt gah Kră Yang, dah ih đei tơdrong hơnat hơnat kiơ, kăl kơ roi tơ tơdrong tơdă, athei chih nơ̆r pơma dơnuh tơ tơluch hla bơar, chih tơ lăm fanpage tơ Facebook, dah gơih email tơ hơnih chiase@oneway.vn. Kră Yang Yêsu 'mêm kơ buăl. Tơdrong tơdă hơmĕng kơ gơh tơƀưh hăm buăl.